E général, Naam. Hono fulɓe arandeeɓe, hono ɓe nguurnoo arande? Hono pulaaku worrunoo? Ɗum njiɗmi faamude. Ay, a ndaari faamde ko moƴƴi e ko tiiɗi. Aradde, neɗɗo yiyata fuu ko ɓuri pulaaku welde. Wona kambari mi pullo de. Wallaay neɗɗo yiyata. Sabi, aradde kawral ana woodunoo ley pulaaku. Mballondiral ana woodunoo ley pulaaku. Nguurdal lobbal ana woodunoo ley pulaaku. Minen, nde min njanngannoo Qur'aana, so min laati garibaaɓe. Wona kambari min ngalaa ko min ñaama de. Kambari ɗum neesu mo Seeku Aamadu waddi ley leñol ngol. Sukaaɓe men fuu kawrita nokku gooto, ngara ngarbinoo, njahata giɗo Allah gariibu. Wona kambari ɓe njolbi de. Ɗum wara ɗum hawrinee nokku gooto ley bolongal. Mobbo yalta wiya Allah barkin ko ñaamata, kañum e hoore muuɗum ñaama. Onon sukaaɓe ɓe njooɗɗo ñaamdo. Ɓii Amiiru won heen, ɓii Jowro won heen, ɓii Almaami won heen, ɓii duroowo won heen, ɓii uurulo mo walaa ko jogii won heen, fuu won heen. Sukaaɓe ɓe fuu ngara leldo, min fuu ley bolongal gootal min ngarata so min lelo, hon fuu dow daago muuɗum. Min imminee minuit naa 1 heure, ɗum woni jenngi, min ngara min ndursito. Min kuɓɓa yiite, fuu min ngara min pilondira. Wona min naatondiri. An kambari o yo ɓii ma'en naa o wona ɓii ma'en, hatta on fuu gooto. On fof gooto. Njanngon. So on mbaawi, njalton kinnoɗon haaju mon. Haya ɗum welnunoo pulaaku nde. Na'i du, Allah hokki en ɗi faa ɗi keewi. Burguuji, Allah moƴƴinani en faa gasi. A ñaama ñiiri maa faa kaaraa. A yara ɓiraaɗam maa faa kaaraa. A suppa. A suppan sa ñiiri oro ngaɗaa hiraande. Beete lacciri maaɗa wattaa heen kosam njaraa. Hey, no moƴƴirnoo fuu, pulaaku ana wonnoo e muuɗum nguurdal lobbal. Hannde, keeña ko lamndiɗaa, ɗum waɗiino. Eɗen ngonnoo du e saaraa'en meeɗen, ana kolli en laawi lobbi. Eɗen njokkunoo laawi lobbi. Sabi needi ndi yo pulaaku. Ɗum ne ni so yoppaama? Yoppaama na? Fey so yoppaaka ka, ɓuytiki. E oñiki seeɗa. Oñiki seeɗa. Ayyo. Oñiki du enen sukaaɓe ɓe ngaɗi de, wona mawɓe de. Sukaaɓe ɓe oñi ɗum.